Журмыдай Соёлтоной хотон хони хурьгадай хондёо дуугаар сууряатан байдаг гуримаараал. Энээл эмнеэ хэхэ үдэрөө эртэнһээ тодорхойлһон, түрэл гарал, нүхэд һүүдэр, танил талдаа дуулгажа уриһан. Мүнөө тэрэ үдэрынь одоошье ерэжэ, Соёл ахатан айлшадаа хүлеэжэ абана, тэдэнээ хүндэлхэ гэжэ хони гаргана. Согбаатар хүбүүниинь хоёр хони зэргэлүүлжэ хэбтүүлээд, буряад ёһоор үрлэжэ, голынь таһалаад, түргэн дары нюдаргалжа үбшэһэнэй удаа һамгад гэдэһэршэжэ, шуһа эреэлжэ шудхана, хошхоно гүрбүүлнэ. Юрэдөө, янза бүриин эдеэн буйлуулагдажа, томо гэгшын хэдэн тамгын юумэ тогоон соо шанагдана. Зүгөөр мүнөөдэрэй гол хүндэ эмнеэгэй шүлэн үшөө гал дээрэ табигдаа үды. Бэреэдэй тогоогоо тойрожо һалирха һамбаанда бүһэтэйшүүл хотон соо хонидоо хурьгадһаань илгаха гэжэ саг зуурын хашаа бодхооно. Бэлшээриин һайниие бэдэржэ, нүүдэлээр ябажа һураһан малшадта хорёо барихань юуншье бэшэ. Хүнгэхэн түмэр гагнажа дархалагдаһан, мүн хабтагайгаар шиихагдаһан хэдэн хаамаг бэе бэедэнь залгаад лэ дүүрээ. Мүнөө жэл түрүүшынхиеэ түллэһэн нёдондоной зуһагуудые, наһа хүсэһэн эхэ хонидые, ирьенүүдые хашаг хамагһаа хамгаалха, юрэнхыдөө үбшэ хабшанһаа һэргылхэ гэжэ тарилга табигдана. За, иигээд энэ үдэрэй гол ажалнууд одоошье эхилхэнь. Эмнеэ гээшэмнай эм табиха, эмнихэ гэһэн удхатай хэрэг юм. Тиигэжэ энэ хабар абтаһан шэнэ түлэйнгөө шэхэ отолжо тэмдэг хэхэ гээшэ эмнеэгэй гол үйлэ болоно. Олон янзын эм байдаг лэ даа. Баруун, зүүн шэхэниинь иигээд лэ, баруун шэхэн хойноһоо дохолон, урдаһаа дохолон, зүүн шэхэн гол шуурхай, ухами, үшөө шоргоолжон, хойноһоо ташуу шуурхай, урдаһаа ташуу шуурхай гээд лэ. Олон янзын эмнүүд дээрэ тэмдэг хэдэг байһан лэ даа. Тиигээд хүдөө хонишон зон хониёо ниилээ һаань, тэрэ тэмдэгээрээ хониёо илгаад абашаха. Тиигээд хүн али аха дүүнь, али айлын хонин хэрэгтэй болоо һаань, тэрэ эмээрээ хониёо бариха гэһэн шэнжэлээд хуу тэмдэгтэй болоно гээшэ ааб даа. Соёлтон хонидойнгоо түллэхэтэй сасуу хурьгадаа тэмдэглэжэрхиһэн, өөһэдынгөө малда табидаг оторхой дохолон эм хэжэрхиһэн байшоо. Оторхой болоходоо нүгөө шэхэниинь иигээд урд сэхэ иигээд тайраһан болоно. Тиихэдэ дохолониинь баһа хойноһоо дохолон. Тэрэ дундуурынь шуулаад, ард талынхиинь абашахань. Тиихэдэ нэгэ угольник болоно ха юм даа. Тиигээд хүнэй хонинтой ниилүүлээд, энэ минии хонин, тэрэ шинии гээд хоёр тээшэнь илгажа үзэһэн би. Тиихэдэ хуу өөр өөрынгөө эмээ хараад лэ, татаад лэ абашаха амар байдаг байгаа. Эмнеэтэй хамта үшөө нэгэ шухала ажал хэхэ заншал бии. Эхэһээ илгагдажа, амяараа хаагдахадаа, эжы эхигүй мааралдажа байгша эдэ хурьгадай эрэнүүдынь заһаагаа шэмхүүлхэнь гээшэ. Шэхэ отолжо эм табиха болон заһаайень шэмхэжэ абаха үйлэ хэрэгүүд нэгэ үдэр хэгдэдэг заншалтай хадань, эмнихэ гэһэн үгэ дабхар удхатай болошоо гээшэ ха. Олонхи зон эмнихэ гээшые шэмхэхэ гэжэ ойлгоно. Үнгэрхэдөө толи соо тайлбарилагдахадаа, эмнихэ гэһэн үгын түрүүшын удхые заһаа шэмхэжэ абаха гэжэ бэшэгдэнхэй байна. Зүгөөр энэмнай эрдэмтэ багшанарай шэнжэлхэ хэрэг юм ааб даа. Эрэ хурьгадые шэмхэхэдээ, захын хүн бэшэ, харин тусгаар хүнгэн гартай эрэшүүл хурса эритэй хутагаар халта отолоод, заһаайень аргаахан татаад, һугалжа абажархина. Тиигээд оёортонь шара будаа һү хоёрые хэжэ түхеэрэгдэһэн табаг соо тэдэниинь суглуулна. Одоо эдеэ уһанайнгаа дээжэ. Тиигээд энэ сай гэхэдэ, сагаан эдеэн, табаг юухэеэ үргөөд, тиигээд шамар юухэеэ уюулаад, тиигээд тэрэ шамар эзэм одоо үхы эдеэнэйнгээ дээжэ хээд, уюулжа, нүгөө хэншүү гаргана гэхэ юм гү, юун гэхэ юм даа. Тиигээд сай уһанайнгаа дээжэ үргэшэхэ, тиигээд яадаг юм, эмнеэгээ хэжэ эхилхэ. Тиигээд тэрэ будаа юухэеэ хэхэмнай ха одоо будаа шэнги олон болог гэжэ удхатай юм лэ даа. Һү хэхэдээ одоо һүн шэнги сагаан гэжэ, сагаан мүртэй гэхэ юм гү, одоо минии һанахада. Тиигэжэл хэнэбди гэжэ һананаб. Эмнеэгээ иигээд лэ эмнижэ бараад лэ, асараад лэ, угаагаад сэбэрлээд лэ, иигээд шүлэ шанаад лэ. Мяха шанаһан шүлэн байна ха юм даа. Тэрэнэйнгээ шүлэндэ мяха хэршээд хээд лэ. Сагаан будаа гү даа, шара будаа гү хээд лэ. Шүлэ шанаад, тэрэн соогоо эмнеэгээ хэжэ шанана. Хурьганай эмнеэ. Тиигээд шүлэн болгожо ууха. Иигэжэ энэ үдэр шэрээ дээрэ табигдажа, айлшадые хүндэлхэ гол эдеэн шанагдаха дүтэлжэл байна. Түхэреэн жэл соо гол түлэб өөһэдынгөө хүсөөр ажалаа хээд байдаг малшад эмнеэгээ хэхэдээл ондоо зониие хабаадуулдаг. Түрэл түтим, хүршэ хүбөө заатагүй үхи хүүгэдээ дахуулжа ерээд, тэдэнээрээ хурьга барюулха. Энэнь баһал өөр янзын ухаан юм ааб даа. Иигэжэ хара багаһаань ажалда дуршуулха, нарай хурьгадые хаража хөөршөөһэн үхибүүд малда хорхойтой болохо юм. Соёлтоной хонид мүнөө жэл һайн ондо ороо. Толгой алдангүй шахуу түлөө хуряажа абаа. Мүнөө жэл эрэ хурьгад олон гэжэ Соёл аха олзуурхуу. Эрынь олон байхада мал үдэсэтэй байха гэһэн үгэ бии ха юм.